La Biblia en el Evangelio según Juan, ramh palni Baibil yulna sak yaka witing ayangni kau, en el capítulo 20, versículo 31 dice: Juan capítulo 20, 31 kau yulwi. Jesús es el Cristo, ramh palni ki Jisas yaka Krais ki, el Hijo de Dios, ramh palni yaka witing walanis yaka Papang. Si tú le crees, an waisa witing kau kulwa yaka, tienes la vida en su nombre, ramh palni witing ayangni yaka yakat duwa sak ki ti. Dios es el creador, Dawan yaka diluh yaka laihwi yamna ki. El Hijo de Dios se llama Jesucristo, ramh palni ki ti witing walanis yaka Jisas Krais ki. Jesucristo es el Salvador, Jisas Krais yaka ramh palni ki alas nuhni ki. Jesucristo no se llama Papang Mini, an Jisas Krais yaka witing ayangni awasa ki Papang Mini. Jesucristo no es Papang Mini, an Jisas Krais yaka witing ayangni awasa ki Papang Mini. Papang Mini nada tiene con Jesucristo, Papang Mini yaka Jisas Krais karak yaihnit kiwas ki. Jesucristo es el perfecto hombre, an Jisas Krais yaka ramh palni ki alas barangni ki. Jesucristo es el perfecto Dios, Jisas Krais yaka ramh palni ki ti witing yaka Dawan ki.